Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagar Alam. Bukan rakit la tulah buluh, dan batang kerupuk buluh pule. Bukan sakit la tulah bunuh, payah berupuk bunuh pule. Rikari balik kebun ngangan batai wan-wan puntung. Kupikir ajur badan berupuk, keganjur panjang saya rupuk. Oi, kemane badan endak bejalan, kehindi tuan. Kenalka, nameku Nineng Mermare. Aku sandi dusun Selepok. Nah, kalau kamu pacak nga Selepok, berarti kamu pacak nga namenye kerupuk. Nah, dek nyambung kan? Kerupuk nga Selepok, malah dek nyambung. Anye, dek bahan pengingatan kamu, ade opok, kamu Selepok, jangan lupe makan kerupuk. Ayo, kebile-bile kite andai-andai nga Nineng Mermare. Anye ni lah petang, Nineng nak nanak gulai. Au, puntung lah banyak diakot. Nineng kadang sak kebun ni. Nak nanak gulai. Au. Payah Nineng seharian dari saji. Lah, cung, bile-bile Nineng andai-andai kamu-kamu. Ini jelas dalam sudah, ini Nineng Mermare ni. Au. Tapi kamu, lah petang nak busek ke mane Nineng ni, nak nanak gulai. Nineng nak mandi kudai. Nak cakar sabun berek. Ngerti sabun berek? Nah, sabun berek tu sabun ghum, cung. Mangke Nineng ni pacak ghum pule. Jangan berupuk neman ige, dide nak berupuk neman ige. Nah, dide nak berupuk neman ige. Pacak kite nari. Wah, waktu Nineng mude penari kebagh tu. Nah, bile-bile same-same dengan Nineng, Nineng ka nari, Nineng ka andai-andai, Nineng ka berimbai, Nineng ka guritan. Kalau ketemu lagi dengan Nineng. Kalau cung, Nineng balik kudai. Lah petang.